Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaama jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa-ka-fo-sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri kande araŋ se hari yaŋ kaŋ gonda matukar muhimmanci araŋ wane selleero ra, araŋ m'i bay. Ngey ga ti hari wo fooyaŋ? Hari yaŋ no kaŋ waati kulu kaŋ cine ni wane selleero écran danjo bu wala binde a fun kale, a mana to ni na buttoŋo naanu ka kaaro tunandi. Ni ga ni wane écran kar-kar day no ni ga di kaaro ga tun. Sintina no. Ihinkanta mo, waati kulu kaŋ cine ni wane selleero ni di video fo kaŋ ni ga ba ma screenshot, wala ni fun nangu fo kaŋ ni ga ba ma screenshot, zama ni ma tabla za, écran din ma te screenshot. To, a mana to ba ni ma volume da buttoŋo, volume kambey naanu, ni kambe ize hinza day no ni ga daŋ ka candi ka ganda, a ga foota za screenshot. Sintina no. Ihinkanta no. Ihinzanta mo, waati kulu kaŋ cine boro fo ga ni ce appel, a mana to ba ni ma décrocher, za ni na selleero daŋ da hanga ga, en même temps a ga za. Da ba nga di gumo i ga di filmey din ra, en même temps i ma to ka bora za, afooyaŋ si ba décrocher, bora ga selleero daŋ nga hanga ga day no, bora appelo ma décrocher nga boŋ se. Zama i wane ɲa-ka-fo-sina fo n'i hã hala mate no boro ga hin ga wo-din te. Ay ne, inshallah, a ma hin suuru ay ga cabe a se mate kaŋ cine i go ga wo-din te. To, ay di a gonda nafa gumo-gumo, nga no ga te ay ne, to, ay ma te day video, bora kulu ma du ga nafa nd'a, inshallah. Mate no ni ga te? Sohõ ni ga furo ni wane paramètre ra ya-cine. Ni ma suuru. Da ni ka ni wane paramètre ra ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga recherche ka hay fo ceeci. Ni ma hantum micro, micro intelligence, nga ne, micro intelligence. Ne mate kaŋ cine wo-din fondo hinka no, i kulu marganta i ga ce mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ gana, inshallah. Sohõ fondo jina, da ni furo ni wane paramètre, ni ma ka, ni ma hantum micro intelligence, ni ga di a ne a ga afficher ni se ya-cine, ma naanu ya-cine. Za ni na naanu ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, i kulu marganta ga ka ni se. Neewo mate kaŋ cine ni go ga di, za sintina i daŋ tap and wake. Tap and wake, double click to open or close the screen. Music gesture, control your music by snapping gesture with your finger over the screen off. Ne mo i daŋ, sohõ hinka no, take a screenshot with three finger. Slide down with three finger to take a screenshot. Raise to ear. When enable, receive to a call you to answer incoming calls by raise the phone to your ear. The screen light up when the device it is picking up and the light off when it is device the low. To, i kulu marganta day i ga ni feeri araŋ se zama sintina day neewo kaŋ ni go ga di. Nga ne, ne sintina day, waati kulu kaŋ cine ni wane appareil, mate kaŋ cine ni go ga di wo, araŋ go ga di, waati kulu kaŋ cine ni wane appareil danjo a furo kubay ra ya-cine, a mana to ba ni ma kila naanu, za ni na ka ni na kar-kar, kar yaŋ hinza mate kaŋ cine ni go ga di bora kambo go ga ya-cine, da ni na tunandi ya-cine, ni ga di neewo ni ga saba nda wuyante no ya-cine. To, da ni ka neewo, da ni furo no-din, ni ga ka ni ga ni tunandi ya-cine. Sohõ da ni na tunandi ya-din, za ni to ka ni wane selleero, ni na daŋ écran wo furo kubay ra, za ni na kar-kar hinne a ga tun, sintina no. Sohõ i ma koy ihinkanta din. Ihinkanta mo nga ne neewo, sohõ i ma daŋ. Waati kulu kaŋ cine ni go ga musique hangan ni wane selleero ra, to, ba kila furo a ra, ni ga ba musico barmay, a mana to ba ni ma écran wo danjo tunandi hinne, ni ga écran wo mooru, a ma koy kambe ŋwaaro, wala binde kambe wo, musico ga changer. Ba day se écran wo danjo ni mana tunandi. Ihinzanta mo, da ni ga ba ma stopper, ni ga écran wo danjo si tunandi, ni ga ni candi, a ma ka ganda bindo ra, a ga stopper. Ihinkanta no, sohõ i ma koy ihinzanta ra, inshallah. Ihinzanta nga mo, nga ne, ne nangu kaŋ i ne, take a screenshot with three finger. Waati kulu kaŋ ni ga ba ma screenshot za da ni wane selleero, sohõ ni ga ka ne mate kaŋ cine ni go ga di selleero ga ya-cine. Ni ga saba nda ne kambo ga, a go wuyante ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di, a go ne wuyante ya-cine. Sohõ ni ga ni tunandi. Za ni na tunandi ya-cine, za ni na kambayzo daŋ ya-cine. Araŋ di wala? Za ni daŋ ya-cine, ni ga daŋ nda selleero za screenshot mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, inshallah. Sohõ i ma fatta no-din. I ma koy da jina nda haya kaŋ i go ga te, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, sohõ ni ga ka neewo, ihinkanta no, ihinzanta. Sohõ nga ne neewo nga mo, itaacanta. Sohõ ni ga candi ka ne nangu kaŋ i daŋ raise to ear. When you enable receiving to call, allow you to answer incoming call by raising the phone to your ear. Waati kulu kaŋ cine ni ga ba ma appel décrocher, da appelo go kaŋ hinne, a mana to ba ni ma décrocher, za ni to ga selleero za ka daŋ ni hanga ga hinne a ga décrocher nga boŋ se. To nga mo za ni ka ya-cine ni ga saba nd'a ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di a go imaazo ni di se, za ni to ga kand'a ni hanga do hinne, sohõ ni ga ka neewo ni ga ni tunandi ya-cine. To za i go ga ni ce hinne en même temps da ni décrocher ya-cine a ga ka da, inshallah. To, inshallah, nangu kaŋ me i ga i video gaayi no. Ne no i ga ne araŋ se assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. I ga ŋwaaray araŋ ga, bay kulu kaŋ hunkuna ga ci a wane kaayaŋ sintina i wane chaîne wane ra, Zarma Tech TV. I ga ŋwaaray bora ga ma abonnement i se, da a mana abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se, ngey wane WhatsApp group ra, Facebook ra, Telegram ra. I ga ba mo video wane, i ga ŋwaaray boro kulu kaŋ ni guna ga, bora ma kambe ɲo din naanu i se. A ma naanu i se, i ga ba hala a ga te heure fo, i ma du boro 20 cine, iddu cine kaŋ na kambe ɲo din naanu i se. Wo-din no ga naŋ i video ma kar ka say ka to i wane jarey do, inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.